Ngò gi Chyúmlaiká má bo é chuimó myhí nghut lhê. Í lhum Hkohkâm laiká bunmó 4 lhum, bunzo 1 lhum mai 5 lhum má wó nghap wú lhê. Mhô-myi shî mai nàng haî jung wó mhoq yu râ lhú? Mhô-myi shî lé náng asak duì hkyô má hkâsu chung jaì râ lhú? Elisha ngo lé lé garúm é hkûn, nàng haî wó lhê ga ngo lé myî ri. Nang lé Garai byî é zè ra-am lé nàng kâ é hkyô wú le a gè lhú? Ngò htûnghui zô é hkyô shî mai wó mhoq yu é ra-am lé nang lé taî kyo ba. Garai gi nga-nhúng yuq hkangmó mai haî wó bê nghut é lé le, yhang lé jeju bun râ lé le tûnshit râ lé ô nau ri. Garai gi nga-nhúng banshoq bang lé rajung jung byî to bê nghut mù, nga-nhúng râ é má chung jai luî, góbang lé le garúm râ yhang ô nau ri. Garai gi nga-nhúng râ to-u má rayuq eq rayuq kâm garúm lhum naû kó sháng gaq ga, góbang eq chôm nyì yap râ lé ô nau ri. Byù góbang hí má myìng gè wó to râ eq hkunggâ huî é gi gyai ahkyak lhê nghû bûn nyì aq. Garai gi nga-nhúng chyîn a dap râ lé ô nau ri. Chyîn dap jáng jùn dut é su lhê. Radàm dàm Garai gi luzúm wuì chyáng mai byam chyi byam ngo chûng nhang lhê. Nghut kôlhang ngò yhûm kyo bang é yam dum tau byî é su, dum tau byi râ dut lhê. Garai gi mauhpo dông xû lhoq myo byî ri. Nghut kôlhang yhang gi nga-nhúng mû zuì râ lé le ô nau ri. Ngò gi ngò râ é wó lhoq pyíng râ matú gai ê mù xû ê ung râ dut é nghut lhê. Ló htáng má Garai gi nga-nhúng dap tô é chyîn ban xap é htâng, myit tô é xû èq asak wó xoq duì nyì sháng gaq ga, nga-nhúng râ tô é htoq myoshoq lajang byî ri. Nga-nhúng lé Garai gasang mhoq byí nau é hkyô gyai joq lhê. Ahkuî dum mhoq yû râ mhô-myi má nàng myàng râ nghut lhê. Ngò gi chuimó myhí eq xû mhô-myi lé hpuq dik ri nghû wó myit ri. Myoqbyù jang a joq é chuimó myhí gi ngùn zè wuî dik é htoq agó, yhang zo nhik lháng lhoq hpyuq râ í dut nyi ri. Ahkuî wú nyi é bang nga-nhúng ra-am le haû-í yhang ngùn zè wuî é htûnghui zô wú râ nghut lhê nghû wó myit ri. Nga-nhúng gi chuimó myhí shî haî mù haû-í myung ló byuq é lé a sé. Nghut kôlhang Garai Gasang lé gyuq hkunggâ é yuqge eq ikun wang é hkyô lé gi sê lhê. Mhô-myi shî gi ngùn zè ho shut luî wuîhke nyi é bang lé a ge é dông a jéyáng râ matú hpaqchyî wó yu ri. Ngùn zè wuîhke é hkyô gi ó yuq chyáng le htoq sê lhê. Garai lé chyitdap bang chyáng le htoq sê lhê. Gyô wú aq, ngùn zè manghkáng htoq é nghut jáng, hkâ-í a ge é su dut kôle, Garai chyáng lhing taû lò mù, yhang chyáng garúm dûng le gi jô dik é hkyô nghut é lé ngò byu myang ri. Mhô-myi shî má Garai gi mauhpo muzó kut é dông bo wang lom é nghut ri. Garai bo lom é hkyô lé a ge tô myhí râ nghut lhê. Garai gi yhang bo wang lom é su nga-nhúng kut âng é lé nga-nhúng kut râ matú ô nau nyi ri. Chuimó myhí kut shit é muzó gi nga-nhúng le kut âng é lé shit é nghut ri. Hpaqchyî byeng-yá eq hpaqchyî wó byî é Garai chyáng lhing taû mù, yhang lé wut dung aq. Garúm dûng nau é myit mai dung aq. Yhumsîng gùng lé lhoq nyhûm mù râ é lé dûng am aq. Náng é yhumbyù zoshâng wuì banshoq lé, náng é chyîn banshoq wó xap pyám râ matú nàng shikut é má bo lòm nhang aq. Yhumsîng le kâm zui saí râ dut lhê. Garai gi chuimó myhí tsîng yu é yam pé má ngùn kat byî é a nghut. Chuimó myhí yhang xû lé ê ung é nghut lhê. Nàng dap tô é chyîn lé xap pyám mù, nàng râ tô é lé rago sê són sê myit râ lhê. Ngùn zè é jùn a nghut le za mù hî aq. Luì jâ é dangmyi lé tû taí aq nghû wum byí nau ri. Nàng haî wó lhê? Nàng haî le a wó ga tû taí râ nghut lhê. Nghut le Garai gi banshoq bang lé rajung jung byî tô é chyat nghut lhê. Ahkyíng yû luî nàng wó é a-tsam pé eq nàng wó é chyîn pé lé kâ é hkyô wú aq. Nang lé shuî u sû gi hkâsu kut le gè râ matú hpaqchyî ratsuí wó byi râ nghut lhê. Nàng kut é hkyô gi Garai é loq hkaû má akyû bo é hkyô lé myàng luî nàng maú râ nghut é hkyô lé ngò lumjíng lhê. Náng chyáng a-tsam bò sê lhê. Haú pé gi tiq kôlhang, myàng kôlhang, a myàng kôlhang, Garai gi nàng gè râ matú haú pé lé chung jaì nau ri. Ló htáng má taí nau é gi, chuimó myhí eq haî a séng bang nungmoq ra-am le wú nyî râ nghut lhê. Góbang gi zoshâng wuì eq nghut, Elisha eq nghut, séng râ nghut lhê. Dum ra-am gi mhô-myi shî lhum mâ é su yam pé lé wó yu é bang dông nghut râ nghut lhê. Garai gi ka dông dông mai nang lé dangnyô sê lhê. Nàng gi râ nyi é ikun byù lé garúm râ matú Garai ô nau é byù rayuq haî nghut le a bê. Mhô-myi shî lé náng asak duì hkyô má chung jaì râ matú myit wú é hkûn, náng gùng nàng myî wú aq. Garai chung jaì luî góbang lé dojaú râ matú ngò haî wó lhê lhú? Nàng ngò rajung hkâlháng wó lhê. Hpaqchyî wó sû gi wó, sê kut é a-tsam wó sû gi wó, garúm a-tsam wó sû gi wó, yam pé za wó sû gi wó, haî nghut kôlhang nga-nhúng wó é lhunglháng lé Garai chyáng ap to jáng, yhang gi haú pé banshoq lé myô lò jat lò nhang râ za nghut lhê. Garai mhô-myi shí pé mai ô pê matú le nghut é hkyô pé lé wó mhoq yu lhê. Mhô-myi shî mai Garai gi náng é i-myit nhiklhum má dangnyô mù ahkuî yhang kut râ a-tsam nang lé byi râ matú kyûdung byi lhê.